ၶုၼ်သႃႇလႄႈၵဝ်ၶႃႈ တွၼ်ႈ 5။ ပေႃႈၵဝ်ၶႃႈ ၽျႃးမိူင်းပူး။ ၸိုဝ်ႈပေႃႈၵဝ်ၶႃႈ ပေႃႈၽျႃးပူး ၽျႃးမိူင်းပူးဢွၼ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် မဵဝ်းၸႃးမိူင်းပူးဢွၼ်ႇၼႆႉ ၸိုဝ်ႈမိူဝ်ႈလဵၵ်ႉမၼ်းဝႃႈ လုင်းလူင်းၵႅဝ်ႈ။ ပေႃႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁၢင်ႈၽၢင်ၶိုၵ်ႉ ၼိူဝ်ႉၶၢဝ် သုင်မွၵ်ႈ 5 ထတ်းပၢႆ 8 ပႅၵ်ႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ မိူဝ်ႈလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၵေႃႈ ဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇယဵၼ်ႇငႄႈ သမ်းလၢႆးဝႆႉတင်းတူဝ် မိူၼ်ၵူၼ်းမိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ တေႃႇပေႃးထိုင်ႁူဝ်ၶဝ်ႇ။ လုင်းလူင်းၵႅဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆး လုင်းၼၼ်ႇတႃႇ လႄႈ ပႃႈၼၢင်းပိၼ်း၊ ပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉထူၼ်ႈသၢမ် ၼႂ်းပီႈၼွင်ႉႁူၵ်းၵေႃႉ။ မိူဝ်ႈလဵၵ်ႉၼၼ်ႉ လူင်းသၢင်ႇသေ ႁဵၼ်းဢဝ်လိၵ်ႈလၢႆး တီႈဝတ်ႉၵဵင်းၶူင်ႇ ဝဵင်းၵဵင်းတုင်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်ႉလႅၼ်ႇလိၵ်ႈလၢႆးထမ်းတြႃးလႄႈ ၵူၼ်းတင်းၼမ်ၵေႃႈ ၼပ်ႉယမ်မၼ်း။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ပဵၼ်သင်ႇၶႃႇရႁၢၼ်းၼၼ်ႉ လႆႈၼင်ႈလႆႈၵွၼ်းဝတ်ႉၵဵင်းၶူင်ႇ ပီ 1936 တေႃႇထိုင် ပီ 1939။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဢွၼ်ႁူဝ်လႆႈ ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်းၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇလႄႈသင် မီးၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶႅၼ်ႇလႄႈသင် မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၾႃႉၵဵင်းတုင် ၸဝ်ႈၶုၼ်သိုၵ်းမၢင်းလၢႆး 1936 ၼၼ်ႉ လႆႈသိုပ်ႇပုတ်ႈတၼ်းႁႅင်း ၽျႃးမိူင်းပူးဢွၼ်ႇ ၶွင်ၵေႃႉပဵၼ်ပီႈဢၢႆႈ ၽျႃးၵျွင်းၶမ်း မိူဝ်ႈပီ 1939 ၼၼ်ႉ။ ၵွၼ်ႇၼႃႈ မိူဝ်ႈပီ 1962 မၢတ်ႉၶျ် 2 ဝၼ်းၼၼ်ႉ ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ၼေႇဝိၼ်း ဢွၼ်ႁူဝ်သေ ပႆႇသိမ်းဢမ်းၼၢတ်ႈၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၾႃႉလူင်ၵဵင်းတုင်ၶဝ် ၽွင်းငမ်းမိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၼႆႉ ၽၢႆႇတႂ်ႈၸဝ်ႈၾႃႉလူင်ၶဝ် ၸင်ႇမီးၽျႃးႁိုဝ် မဵဝ်းၸႃးႁိုဝ် ၵိၼ်မိူင်းၶဝ် ၸႅၵ်ႇၽႄၽွင်းငမ်း လၢႆတီႈလၢႆလႅၼ်။ ဢိူင်ႇႁိမ်းႁွမ်းၵဵင်းတုင် ၸိူင်ႉၼင်ႇ လွႆလူင်၊ ၵၢတ်ႇတဝ်ႇ၊ ၵၢတ်ႇထၢႆႉ၊ ၵၢတ်ႇၽႃႉ လႄႈ မိူင်းၸဵမ်း ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉ မီးႁူဝ်ႁွႆႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်း။ ၽၢႆႇတႂ်ႈႁူဝ်ႁွႆႉၼၼ်ႉ ၸင်ႇမီးႁူဝ်သိပ်း ပူႇၵၢင်ႉ ပူႇၵႄႇ ပူႇလမ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈၽွင်းငမ်းဝၢၼ်ႈဢွၼ်ႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ တႄႇဢဝ်ၽျႃးႁိုဝ် မဵဝ်းၸႃး ႁူဝ်ႁွႆႉ ႁူဝ်သိပ်း ပူႇၵၢင်ႉ ပူႇၵႄႇ လႄႈ ပူႇလမ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ မီးတႂ်ႈၸဝ်ႈၾႃႉၵဵင်းတုင် မူတ်းမူတ်းယဝ်ႉ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းလႆႈ မိူင်းတႆးပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်းၼႆႉ ၸဝ်ႈၾႃႉၵဵင်းတုင်ၶဝ် တႅင်ႇတင်ႈၽျႃး မဵဝ်းၸႃး တီႈတႃႈၵေႃႇ ပႅတ်ႇၵၢင်ႉ မိူင်းပဵင်း၊ မိူင်းပူး၊ မိူင်းသၢတ်ႇ၊ မိူင်းယွင်း၊ မိူင်းၽျၢၵ်ႈ၊ မိူင်းၽူင်း၊ တႃႈၶီႈလဵၵ်း လႄႈ မိူင်းယၢင်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ လၢႆးတၢင်းလိူၵ်ႈဢဝ်ၽျႃးၼႆႉ လီသူၼ်ၸႂ်တႄႉတႄႉ။ ပူႇၸိုင်ႇ ၽူႈၵိူဝ်းၵုမ်ၸဝ်ႈၾႃႉၶဝ် လႆႈထတ်းလိူၵ်ႈၵူၼ်းယဝ်ႉ တၢင်ႇလဝ်ႈတီႈၸဝ်ႈၾႃႉဝႃႈ ၵေႃႉလႂ်ၵိုင်ႇလႅပ်ႈ ယုၵ်ႉတၢင်ႇပဵၼ်ၽျႃး မိူင်းလႂ်မိူင်းၼၼ်ႉ။ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်မႃးၽျႃး ၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ တၵ်းလႆႈႁူႉမေႃ လိၵ်ႈလၢႆးထမ်းတြႃး လူင်ႉလႅၼ်ႇလိၵ်ႈလၢႆး ၽၢႆႇမိူင်းသေ မဝ်ႇၵႃး တၵ်းလႆႈမီးၽၢင်ႁၢင်ႈၶိုၵ်ႉၶမ်ႇ ၼမ်ႉၵတ်ႉၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်။ လိူဝ်ၼႆႉသမ်ႉ တေလႆႈယၢမ်ႈပဵၼ် ၸဝ်ႈမုၼ်ၸဝ်ႈၸၢင်း ၼႆယဝ်ႉ။ ၵေႃႉဢၼ်လႆႈထုၵ်ႇလိူၵ်ႈပဵၼ်ၽျႃးၼႆႉ လႆႈၶဝ်ႈႁၼ်ၼႃႈၸဝ်ႈၾႃႉသေ တုင်းႁပ်ႉၶေႃႈသင်ႇသွၼ်။ ၸဝ်ႈၾႃႉသမ်ႉ ၶိုၼ်းယိုၼ်ႈပၼ် ၶိူင်ႈပိူင်ၸဵတ်းမဵဝ်း တႃႇၽျႃးမဵဝ်းၸႃး ၼင်ႇတႂ်ႈၼႆႉ။ ၼိုင်ႈ၊ လိၵ်ႈတႅင်ႇတင်ႈပဵၼ်ၽျႃး။ လိၵ်ႈၽိုၼ်ၼႆႉ တႅမ်ႈဝႆႉၼိူဝ်ဝႂ်လၢၼ်းသေ ပႃးၸိုဝ်ႈသဵင် ၸၼ်ႉၶုၼ်တၼ်းႁႅင်း မီးလွင်ႈတၢင်းလီၸိူင်ႉႁိုဝ်လၢႆလၢႆ ၸင်ႇလႆႈတႅင်ႇတင်ႈ ၶၼ်းပဵၼ်ၽျႃး။ ပီလႂ် လိူၼ်လႂ် ဝၼ်းလႂ် ၼႆသေ တွၵ်ႇၸုမ်ႈၸဝ်ႈၾႃႉလူင်ဝႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မႆငိုၼ်းၵုမ်းဝႆႉ တီႈၶွပ်ႇမၼ်းသေ ယဵတ်ႇသႂ်ႇဝႆႉ ၼႂ်းမွၵ်ႇဢၼ်တႃးႁၵ်ႉဝႆႉ။ သွင်၊ ၸွင်ႈပဝ်း။ လႆႈၸွင်ႈပဝ်း ၸွင်ႈၽိူၵ်ႇ ၵၢၼ်းယၢဝ်းၵၢၼ်းၼိုင်ႈ။ သၢမ်၊ ပၼ်ႉၶိူင်ႈၶိုၼ်။ ပၼ်ႉၸုမ်ႈၼိုင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၶိူင်ႈၶိုၼ် ၸၼ်ႉထၢၼ်ႈသုင် တႃႇသႂ်ႇၶိူင်ႈၸႂ်ႉတၢင်းတိုဝ်း။ သီႇ၊ လႅဝ်း။ လႅဝ်းမၢၵ်ႈယၢဝ်းလူင်မၢၵ်ႈၼိုင်ႈ တႃႇၽျႃး။ ႁႃႈ၊ ၶူဝ်းၶိုၼ် တႆးၶိုၼ်။ တႃႇၽျႃးမဵဝ်းၸႃး တေလႆႈၼုင်ႈၼၼ်ႉ လႆႈႁပ်ႉဝႆႉ ၶူဝ်းၼုင်ႈတႆးၶိုၼ် ပႃးသိူဝ်ႈ ပႃးၵူၼ် ပႃးၶဵၼ်းႁူဝ်။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၾႃႉလူင် ၸဝ်ႈၵွၼ်ႈၵႅဝ်ႈ ဢိၼ်းထလႅင်ၼၼ်ႉ ယင်းလႆႈပႃး ဢွမ်မွင်းၶမ်း လုၵ်ႈၼိုင်ႈၵွၼ်ႇ။ ႁူၵ်း၊ ၵူႇၶမ်း။ တႃႇၽျႃး တေလႆႈၼင်ႈ မိူဝ်ႈမီးပွႆးမီးလမ်း။ ၸဵတ်း၊ ႁိူၼ်းလင်ၼိုင်ႈ ႁိူၼ်းလီလင်ၼိုင်ႈ ဢၼ်တေၵိုင်ႇလႅပ်ႈၵၼ်တင်း ၸၼ်ႉၶုၼ်ၽျႃး။ မိူဝ်ႈဝၼ်းဢၼ်လႆႈထုၵ်ႇတႅင်ႇတင်ႈပဵၼ်ၽျႃးၼၼ်ႉ လႆႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းတွင်းမၢႆဢဝ် လၢႆးႁၢႆးငၢၼ်းတၢင်ႇလဝ်ႈ ငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်ၽွင်းငမ်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇ တေလႆႈၽွင်းငမ်း ၾိင်ႈပိူင်မၢႆမီႈ လၢႆးၵဵပ်းၶွၼ်ႇ ၾိင်ႈပိူင်ၼႃႈၵၢၼ်တၢင်းငၢၼ်း ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ပေႃးထိုင်ဝၼ်းပီမႂ်ႇလႄႈ ဝၼ်းဢွၵ်ႇဝႃႇၵူႈပီ ၽျႃးၵူႈမိူင်းမိူင်း လႆႈၵႂႃႇၵၼ်ႇတေႃးၸဝ်ႈၾႃႉလူင်ၵဵင်းတုင်လႄႈ ပေႃႈၽျႃးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လႆႈႁွင်ႉဢဝ် ႁူဝ်ႁွႆႉ ႁူဝ်သိပ်း ၵၢင်ႉၵႄႇၶဝ်သေ လႆႈၵႂႃႇၵၼ်ႇတေႃးၸဝ်ႈၾႃႉလူင် ၵူႈပီယူႇယဝ်ႉ။ ပေႃႈၽျႃးၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းမေႃပၼ်ႁႅင်း ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႇသၢင်ႈဝႆႉ ႁူင်းႁဵၼ်းတႃႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵူၼ်းၼုမ်ႇ ၼႂ်းမိူင်းပူးဢွၼ်ႇၶဝ် ႁႃပၼ်မေႃသွၼ်ၸိူဝ်းၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ တႃႇသွၼ်လိၵ်ႈ တီႈႁူင်းႁဵၼ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ။ လိူၵ်ႈဢဝ်ၵူၼ်းၼုမ်ႇ ၸိူဝ်းလႅပ်ႈတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလႆႈၼၼ်ႉသေ ပွႆႇၵႂႃႇႁဵၼ်းလိၵ်ႈလၢႆးၸၼ်ႉသုင် တီႈၵဵင်းတုင်လႄႈတႃႈၵုင်ႈ။ ပွႆႇၵူၼ်းၼုမ်ႇမိူင်းပူးဢွၼ်ႇ ၸိူဝ်းပဵၼ်မႁႃႇသီ ၸဝ်ႈသိုၵ်းဢွင်ႇၶမ်း မႁႃႇဝူင်း ပီႈယွတ်ႈ SUA လႄႈ ၸၼ်ႇတဝူင်း ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးယူႇတီႈႁိူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ၵဵင်းတုင်သေ ၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းထႅင်ႈ ၶပ်ႉၶိုင်ပၼ် တႃႇၸူဝ်ႈပၢၼ်မိူဝ်းၼႃႈၶဝ်ႁႂ်ႈလီ။ ဝၢႆးလင် ပေႃႈၽျႃးပူး လႆႈသိုပ်ႇပုတ်ႈဢဝ်တၼ်းႁႅင်း ၸၼ်ႉၶုၼ်ယဝ်ႉ ပဵၼ်ၼႃႈႁိူၼ်းၵၼ်တင်း ၼၢင်းသႃႇမိူင်းပူးဢွၼ်ႇသေ မီးလုၵ်ႈလၢင်းႁူၵ်းၵေႃႉ။ လိူဝ်ၼႆႉ ပေႃႈၽျႃးပူး ၵႆႉလႆႈႁွတ်ႈၽႅဝ်ၵဵင်းတုင် လူၺ်ႈၼႃႈၵၢၼ်သေ လႆႈႁၵ်ႉမႅၼ်ႈၵၼ်တင်း ၼၢင်းဝူဝ်းၶမ်း သၢဝ်တႆးၶိုၼ်ၵဵင်းတုင် ၵေႃႉတေပဵၼ်မႃးမႄႈၵဝ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈပီ 1947 ၼၼ်ႉ ၶႃၵူပ်ႉၵူႈတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းၵၼ်သေ မီးလုၵ်ႈလၢင်းၸဵတ်းၵေႃႉ။ ၵဝ်ၶႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆးၵေႃႉလဵၵ်ႉသေပိူၼ်ႈ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၵေႃႉလဵၵ်ႉၼၼ်ႉ မီးၵူၼ်းလုမ်းလႃးတူၺ်းၸွမ်းႁဝ်းၶႃႈ။ ၵူၼ်းလုမ်းလႃးတူၺ်းထိုင်ႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်ၸၢင်းထၢၵ်ႈ လုင်းၼၢၼ်ႇဝႃႈ။ မၼ်းၸပ်းယႃႈၽိၼ်ႇဝႆႉ ပေႃးထိုင်ယၢမ်းတၢမ်းၶမ်ႈၼႆ ၵႆႉႁၢႆလူင် ၵႂႃႇသိုဝ်ႉၵႂႃႇသူႇယႃႈ တီႈႁွင်ႈသူႇယႃႈၽိၼ်ႇ ပိုတ်ႇပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ် ၼႂ်းပွၵ်ႉၼွင်ယေးၼၼ်ႉ။ ၸွမ်းၼင်ႇထုင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇသေ ႁဝ်းၶႃႈပီႈၼွင်ႉ ၽိတ်းၵၼ်မေႃးၵၼ်ၼႆၸိုင် ပေႃႈႁဝ်းၶႃႈႁွင်ႉဢဝ်တင်းသွင်ၵေႃႉပီႈၼွင်ႉ ၸိူဝ်းၽိတ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ။ ၸႂ်ႉႁဝ်းၶႃႈၸုၵ်းတေႃႇၼႃႈၵၼ်ယဝ်ႉ သမ်ႉၸႂ်ႉမိုဝ်းမၼ်းၸဝ်ႈသွင်ၶွၼ် ယိပ်းၵွၵ်းႁူဝ်ႁဝ်းၶႃႈ လေႃႇၵၼ်လွႆးလွႆး။ ႁဝ်းၶႃႈယိုၼ်ႈႁပ်ႉပၢၵ်ႇဝႃႈ တေဢမ်ႇၽိတ်းၵၼ်ထႅင်ႈယဝ်ႉၼႆ ၸင်ႇမၼ်းၵိုတ်းပၼ်။ ပေႃႈႁဝ်းၶႃႈ ပေႃႈၽျႃးပူးၼႆႉ မီးမေးၼၢင်းသွင်ၵေႃႉ ထႅမ်ပႃႇရမီႇၸွမ်းသေတႃႉ ဝႆႉမဵတ်ႉတႃႇၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ် တီႈလုၵ်ႈလၢင်းသွင်ၽၢႆႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ထူပ်းတႃႁၼ်ၵဝ်ၶႃႈယဝ်ႉ။ မိူင်းပူးဢွၼ်ႇ တီႈပေႃႈၽျႃးပူး လႆႈၽွင်းငမ်းမႃးၼႆႉ မီးၽၢႆႇဝၼ်းတူၵ်းၵဵင်းတုင်သေ ၵႆယၢၼ်ၵၼ် 126 ၵီႇလူဝ်ႇမီႇတႃႇ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၵေႃႉလဵၵ်ႉ ပေႃးထိုင်မႃးၶၢဝ်းမႆႈၶၢဝ်းဢိုတ်းႁဵၼ်း လိုဝ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းၼႆ လုၵ်ႉတီႈၵဵင်းတုင် လႆႈၶီႇၵႃးလူင်ႁီႇၼူဝ်ႇ ၸိူဝ်းတေႃႉသူင်ႇၵုၼ်ႇသိၼ်သေ ၵႂႃႇမိူင်းပဵင်း။ လုၵ်ႉတီႈမိူင်းပဵင်း လႆႈၶီႇၵႃးၵႅပ်ႉသေ ၸင်ႇၵႂႃႇထိုင်မိူင်းပူးဢွၼ်ႇ။ လီမူၼ်ႈလီသိူဝ်းတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶိုၼ်းမိူဝ်းၵဵင်းတုင်ၼႆ လုင်းပႃႈၼႃႉဢဝ်ဢႃ ၸိူဝ်းပဵၼ်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ၽၢႆႇပေႃႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းၶူဝ်းတွၼ်ႈၽၢၵ်ႇမိူဝ်းၸွမ်း။ တေပႃးၶူဝ်းသူၼ် ဢၼ်ဢွၵ်ႇၼႂ်းသူၼ်ၶဝ် ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼဵင်ႈႁႅင်ႈ ၼဵင်ႈလိပ်း ၽၵ်းမီႇၽိူၵ်ႇ ၽၵ်းမီႇလႅင် လႄႈ တဝ်ႈႁႅင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ မိူၼ်တင်းပၼ်ၶူဝ်းတွၼ်ႈၶွင်ၽၢၵ်ႇ တီႈလုၵ်ႈၸၢႆးဢွၼ်ႇပေႃႈၽျႃးၵေႃႉမႃးလႄႇၼႆယဝ်ႉ။ ပေႃးယဝ်ႉ လႆႈမႃးပႃး ၵႃႈၸႂ်ႉၸၢႆႇတႃႇၶိုၼ်ႈႁဵၼ်း လႄႈ ၵႃႈတၢင်းၵိၼ် ပဵၼ်ငိုၼ်းမၢၼ်ႈၵမ်ႈၽႃႈၼမ်သေတႃႉ ပႃးတင်းငိုၼ်းတႅင်းၵႃး မိူဝ်ႈပၢၼ်ဢိင်းၵလဵတ်ႈ။ ၵဝ်ၶႃႈတၼ်းလႆႈၶိုတ်းပၢၼ် ဢၼ်တိုၵ်ႉၸႂ်ႉငိုၼ်းတႅင်းၵႃး ဢၼ်ပႃးႁၢင်ႈၵွၵ်းႁူဝ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵျွတ်ႈၼၼ်ႉၵွၼ်ႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၵဝ်ၶႃႈလႆႈဢႃႇယု 8 ပီၼၼ်ႉ ပီႈဢၢႆႈႁဝ်းၶႃႈ ၸၢႆးႁွင်ၶမ်း ၸိုဝ်ႈသၢင်ႇ မႁႃႇထွင်း ၶၢမ်ႇသၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈမိူဝ်းမိူင်းပူးဢွၼ်ႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ႁူမ်ႈၵၼ်ၶၢမ်ႇသၢင်ႇၼၼ်ႉ မီးသၢင်ႇလွင်း 30 ပၢႆ လႆႈၵႆႇဝႆႉသၢင်ႇၶမ်း ၼႂ်းတူင်ႈၼႃး။ ပီႈၼွင်ႉလွႆ တင်းပႅတ်ႇၵၢင်ႉ ၽၢၼ်ယိတ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးၶဝ်ႈပွႆးမူၼ်ႈမူၼ်ႈသိူဝ်းသိူဝ်း။ ပွႆးတေႃးပွႆးလွင်းၵေႃႈ ပဵၼ်ထုင်းမိူင်းတႆး မိူဝ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ တိုၼ်းပႃးမႃးယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ပႃးပွႆးၵႂၢႆးတေႃးၵၼ် ႁႂ်ႈၵႂၢႆးသွင်တူဝ် ၸႄႈဝႆႉၼႂ်းဢိူင်ႇၶိူဝ်ၵႂၢႆး ဢဝ်ၵူမ်ႇဢဝ်ဢုင်တႃးပၼ်ၶဝ် ယဝ်ႉၸင်ႇၸႂ်ႉၶဝ်တေႃးၵၼ်။ လီၸႂ်တိုၼ်ႇတဵၼ်ႈ လီတူၺ်းတႄႉတႄႉ။ ပေႃးထိုင်တၢမ်းၶမ်ႈ လႆႈၵႂႃႇဢၢပ်ႇၼမ်ႉလိၼ်း ဢၼ်ႁၢင်ႈဝႆႉႁိမ်းၼမ်ႉပူးၼၼ်ႉ။ ၼမ်ႉလိၼ်းၼၼ်ႉ ၵတ်းလၢင်ႇၼႃႇလႄႈ ပေႃးဢၢပ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ တူဝ်ပၢင်ႇၸႂ်ၸိုၼ်ႈၵႂႃႇၵမ်းလဵဝ်။ မိူဝ်ႈပီ 1959 ၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၾႃႉမိူင်းတႆး ပွႆႇၽႃႈဢမ်းၼၢတ်ႈလႄႈ ပေႃႈၽျႃးပူးၵေႃႈ လႆႈလိုဝ်ႈပႅတ်ႈတၢၼ်းႁဵင်း ၽျႃးမျူဝ်ႉၸႃးမၼ်းၸဝ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽွင်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ သိုၵ်းၶႄႇၽိူၵ်ႇၶဝ် တိုၵ်ႉမႃးပူၼ်ႉပႅၼ်တီႈယူႇၼႂ်းမိူင်းတႆးလႄႈ ပေႃႈၽျႃးပူးၼႆႉ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၵူၼ်းလီၵိူဝ်းၵုမ် တႃႇၽူႈမီးၸၼ်ႉလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈလႄႈ လႆႈသိုပ်ႇၸွႆႈထႅမ်ပၼ်မႃး။ မိူဝ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ႈတိုၵ်းသိုၵ်းၶႄႇၽိူၵ်ႇ ၸိူဝ်းပၵ်းသဝ်းဝႆႉႁိမ်းႁွမ်းမိူင်းပူးဢွၼ်ႇၼၼ်ႉ ပေႃႈၽျႃးပူး လႆႈၶၢမ်ႇယၢပ်ႇၶၢမ်ႇယဵၼ်းသေ သူင်ႇပၼ်ၶဝ်ႈၼမ်ႉတၢင်းၵိၼ်တႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ။ လႆႈၵႂႃႇမႃးၼႂ်းၵႄႈၽေးတၢႆ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈမၢၵ်ႇလူင်တိူဝ်ႉၺႃးၶႃလူင်ၽၢႆႇၶႂႃ ပေႃႈၽျႃးပူးလႄႈ ႁွႆးမၢတ်ႇၼၼ်ႉ ၵိုတ်းဝႆႉတေႃႇပေႃးတၢႆ။ ပဵၼ်ၼႃႈၵၢၼ်တႃႇဝၢၼ်ႈတႃႇမိူင်းၼႆလႄႈ ဢဝ်ၼမ်ႉၸႂ်သေ ၸွႆႈထႅမ်ႁဵတ်းသၢင်ႈပၼ်မႃးၵူၺ်း။ ဝၢႆးလင်ပီ 1962 ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ၼေႇဝိၼ်း သိမ်းဢမ်းၼၢတ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ လႅၵ်ႈလၢႆႈၵႂႃႇမူတ်းယူႇယဝ်ႉ။ ပေႃႈၽျႃးပူးၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈသိုပ်ႇယူႇသဝ်း တီႈႁိူၼ်းႁေႃမၼ်း မိူင်းပူးဢွၼ်ႇ ၸွမ်းၼႃႈႁိူၼ်းမၼ်းလႄႈ လႆႈမိူဝ်းၼုင်ႈၽႃႈလိူင်သၢင်ႇၵၢၼ်း တီႈမိူင်းပဵင်း။ ထိုင်ယၢမ်းၶၢဝ်း လၢႆးၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၼိမ်လီငၢမ်းယဝ်ႉ ၸင်ႇထၢၵ်ႈမႃးၶိုၼ်း။ ၸူဝ်ႈပၢၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ယူႇသဝ်းၵႂႃႇလႆႈငၢႆႈငၢႆႈငႅမ်ႈငႅမ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈလူး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈငဝ်းလၢႆးဝၢၼ်ႈမိူင်းလႅၵ်ႈလၢႆႈၵႂႃႇလႄႈ ၶူဝ်းၶွင်ငိုၼ်းၶမ်းပေႃႈၽျႃးပူး လႆႈလူႉသုမ်းတင်းၼမ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၼႃႈႁိူၼ်းသွင်လင် တေလႆႈလီလႆႈပဵၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းၸဝ်ႈၶတ်းၸႂ်ပူၵ်းပွင်ပၼ် သင်ႇသွၼ်လုၵ်ႈလၢင်း ႁႂ်ႈမေႃဢိင်ပိုင်ႈၸႂ်ယႂ်ႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေ ႁဵၼ်းဢဝ်လိၵ်ႈဢဝ်လၢႆး။ ပီႈဢွၵ်ႇၼွင်ႉၶၢႆႇၵၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈမေႃႁၵ်ႉႁွမ် ပိၼ်ႇပႆႇၸွႆႈထႅမ်ၵၼ်။ လိူဝ်ၼႆႉမဝ်ႇၵႃး မၼ်းၸဝ်ႈသင်ႇသွၼ်ပႃး ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိုၼ်ႉမိူင်း ၸိူဝ်းယူႇၵိၼ်သၢင်ႈသဝ်း ၼႂ်းထုင်ႉလဵဝ်တူင်ႇလဵဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမေႃႁၵ်ႉႁွမ်ၵၼ် မိူၼ်ပီႈဢွၵ်ႇၼွင်ႉၶၢႆႇၵၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လႆႈသိုပ်ႇပုတ်ႈႁပ်ႉတုင်းမႃး ၼမ်ႉၸႂ်ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ။ မိူဝ်ႈပီ 1975 ၼၼ်ႉ ပေႃႈႁဝ်းၶႃႈ ၵိုင်ႉၵၢင်ႉသဵင်ႈၵၢမ်ႇသုတ်းမုၼ်ၵႂႃႇ တီႈမိူင်းပူးဢွၼ်ႇ ယွၼ်ႉတၢင်းပဵၼ်လိူတ်ႈသုင်။ ၽွင်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈတိုၵ်ႉၶိုၼ်ႈႁဵၼ်းယူႇတီႈႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉသုင်မၢႆ 2 ၵဵင်းတုင် ဢမ်ႇတၼ်းလႆႈၶိုတ်းပၢင်ၸႃႇပၼႃႉ ပေႃႈႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃႉပဵၼ်ၸဝ်ႈၵိၼ်မိူင်းၽျႃးၵဝ်ႇၼၼ်ႉ။ ထိုင်မႃးဝၼ်းဢိုတ်းႁဵၼ်းယဝ်ႉ ၸင်ႇၵဝ်ၶႃႈၸွမ်းၵႂႃႇမိူင်းပူးဢွၼ်ႇ။ ၵေႃႉပဵၼ်မႄႈလူင်တီႈမႄႈသႃႇၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈ ဢမ်ႇယွၼ်းဢဝ်ၶူဝ်းငိုၼ်းၶူဝ်းတွင်းၶွင်ပေႃႈႁဝ်းဢီႈသင်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵဝ်ၶႃႈယွၼ်းထၢမ်ၶူဝ်းၶွင်လၢၵ်ႈၽွႆး ဢၼ်ပေႃႈႁဝ်းၶႃႈ ၵႆႉသႂ်ႇပႃးၼႂ်းထူင်မၼ်း မိူဝ်ႈတဵဝ်းဢွၵ်ႇတၢင်းၼၼ်ႉ။ ၵူၺ်းၼႃႇ မႄႈသႃႇလၢတ်ႈဝႃႈၼၼ်ႉ ၸွၵ်းလၢၵ်ႈၽွႆးၼၼ်ႉ ၵႂႃႇမီးၵႃႈလႂ် ဢမ်ႇႁူႉၼႆယဝ်ႉ။ ၵဝ်ၶႃႈသမ်ႉယွၼ်းဢဝ်ထႅင်ႈ ၽႅၼ်ႇၶဵၼ်းႁူဝ်ပေႃႈၽျႃးပူး ပူၵ်ႉၶေႃႇတႃႇသေႇၼၼ်ႉ။ ၽွင်းၼၼ်ႉ မႄႈသႃႇ ဢဝ်ၽႅၼ်ႇၶဵၼ်းႁူဝ်ပေႃႈႁဝ်းၶႃႈသေ ဢဝ်ၵိမ်းႁႆးၵႅတ်းပႅတ်ႈ ပဵၼ်သွင်ပုတ်းယဝ်ႉ ၸင်ႇပၼ်ၵဝ်ၶႃႈၼိုင်ႈပွတ်း။ မိူဝ်ႈလႆႈႁပ်ႉဢဝ်ၽႅၼ်ႇၶဵၼ်းႁူဝ်ပွတ်းၼိုင်ႈၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈ ၵေႃႉပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆးဢွၼ်ႇ ပေႃႈၽျႃးပူး လႆႈၸႂ်လဵၵ်ႉၶေႃးၶူမ်တူၵ်းၼမ်ႉတႃယူႇယဝ်ႉၶႃႈ။